Indinde haane na'o. Woraafooch danebeeti uume projekte na'on gamichooch giibeeti qiico kuphita dabbo qaamo tunoon mikkirekechi yaa'ane noone na'o gettiteete. Halle kubbon kubbi qeejje diiddaaroona quyo shebibe waati shahon echooch ooge henecho tunoon gettete. Goye shuuno shaweech ikkonomin diccooch henecho tunoon Kafi guude goyo kitaamite quyoona iibaare shuune yaabo biriite. Woraafooch doye xurittinoon xaphooche shaddooch icheet koonjoona daacho ko beero hakkeeto tunoon woraafe doye beero arichiite. Immina'o hanaachich nooche haane na'ochi indindina'o. Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine adi dabbechinot, Kafi Televizhiine adooche goorooch qanniti haane na'on yecha giddeton. Haane na'on yaabe Mihiret Maam yago geddem, haane ciirooch beddaana noonna tookki aggiboot. Handotta sheqqoona kooteet haane na'on beshimona. Woraafooch danebeeti uume projekte na'on gamichooch giibeeti qiico kuphita dabbo qaamo tunoon mikkirekechi yaa'ane noone na'o gettiteete. Ebin boono ito Miizan Aman katemocha giit mikkirekechi fooremoochenane. Taajito Kebbedich daakko beete. Qaaba abi gime Tophiye macce na'ochi mikkirekechi qannayoona yeshe gutte qemmina'o daggooch Kafi guudooch tuneba Bench Sheke guudooch giibe yagiti mikkirekexi na'ochi fooremo toocito tunemmona, ebi inje toocoocha ubbe woraafoona kateme qejje na'ochi woraafe mikkirekexooche ceegawaati yaa'ane noone na'o boono qoodoona. Qaaba abi gime woraafooch beet halle gaanne na'o, macecikkim xaa'e na'ona uumiye projekte na'on boono qayona boono emirooniye boono gettito. Kafi guudooch Boonge shambeto, Boongi yuniversitina Wushwush shaaye uumiye projekto qayeto tunemmona. Bench Sheke guudooch wotta Dembi ashalle haanatoona Miizan Aman awuropilaane kashe xaa'o ebommono Babbaqi bune uumiye projekto qayeto tunemmona. Ebi gutte guude na'och beet keceet gaanne na'ona macecikkim xaa'e na'o ebommono halle gaanne na'o kitaamitooch baach tuniyaan beeta aagetooch shaggim iiqqechi na'o tunooniye woraafe na'ona kateme qejje na'oche waati mikkirekechi yaa'ane noone na'o tiijjito. Ebicho taatoona maccoona bi geddi beet koonjon kuphi bi dabbi gaata turizime shage xaa'e tuniyoona turizimon wotta ikonomich shaddoona woraafo beshe ino shoyechi ikonomin shaaddiyo hakkemmo tunooniye boono gettito. Kafawa boonosh giimmona ibaro getoomon yaw ingidi ikke midiyoocho boonosh getti beetana waaya beton. No beet shaweechi hinnoona, no beet gaanno, no beet Yeer immit halle gaannoon ciinnimmona, woddoon boonosh cookiti hinno beete. Tii ina ingidi Oroomiyooche waati na'o beeteete. Ingidi Hareroocheno, Affaaroocheno, Somaaloocheno, Amaaroocheno waati na'o beeti na'on ebosh boonoshi ciinniti mooyona ciinni ina yaw, kuphe shuuno kooma qaawihe boonoshi tongeta, yaabacho mag echet moo beete, beet moo beete. Yaabachi na'o hini Yeer immiti gexe barakaton yechi ina maccon shuuraarikki boono shuunammo gaata Kafa beet mooyo Kafito Kafich daggooch baach toonone, hini boono shuuraafo baat toonone, shawe tiqqooche tii ina ta aagate tiqqo bedda ina beddem gaanno beete. Ebin bara beeta sheena'ono shuuraarikki boono maccono shuuraarikki yaabacho manja ina shuune ina boono shawon dicho qaawihe. Beet gaanno gin gaawatone, beeti gaawat worgan ikkim shalligo immi beetete getone. Gaddi qayona boono ciinnit gallaame hereche na'on daamona bare xaa'e na'och boono qoodemmo tunon gettit mikkirekechi yaa'ane noone na'o, ebicho woraafooch giibeet qiico kuphe dabbemmoch echeteete. No maga echet mooyino beemmo gaato nage, yaw, no woraafo tuneba, no guudo andiye gishacho dico no bo jemmari beeto, bekkaabe hammi beeto, nahin ingidi bilxiginno shiit woraafo tune ina woraafotta bi qoomon maccooch bi immi beeti shuune qoodo tuneba, shuune iiqqoon macco iibaare bi shuunemmoch bi boonoshi immi beeti daqqooche tii ina, Kafacho magoona no mag, Boongi katame dicca waa beet moo beete. Turizimechi shage na'o tunem xaa'e na'o and turizime shage na'o abi af baado cikki gii ina, abi chonna ham gaata turizime shago getteeto. And ikkoore nooch icheti silxanooche tii ina, turizime shagoon aabchi shuuno hakke bechoti ina, dashiramba woca ina bahil turizimooche tii, noochi guude taatooche tii ina, boono shuunet shuunon and turizimo qoci gimo jemmarte geton. Qoci gimo bi kotitooche tii ina, and bare na'on gamichi hamono qaawihe, and asheeno gitti beeti qoyiton daammi ina, shittono qaawihe getone. Shittono qaawihe, gamichi hamono qaawihe, ebine boono immi beeti qoyitocho no daammato getone. Hini goge foremo, ibaro getomo, hin no woraafo bi gimo geto, oogichi ina no shoy gaxitono bekkiyooch no hakkiti gaawa shuune na'on bekkitone geto hakkiyo. Giit fooremo niire gaa'e na'on bariyoona beshe daachooch shagooch malloqechmo tunon gettit qaaba abi gime Tophiye macce na'ochi woraafe mikkirekechi inde yaa'ane noonino Doono Wondimu Kurti woraafooch danebeet ashalloona bi halla shaggit gaanne na'o ebommono macecikkim xaa'e na'ona uumiye projekte na'on gamichoona woraafon gaachecho tuniyooye besheta shoyechi ikonomin diciyooch giibeet qiicocho woraafe mikkirekexo bi qoodon kechemmo tunon gettitone. Kubbi qeejje diiddaaroona halle kubbon quyo shayibe waa shahon echooch ooge henecho tuno gettete. Ebi getteto Saylem dubbiyo Gecciti xuggooch taatoona quye beyyagit 50,000 hektaare kubbo diiddaaroona koceti na'och biicheet goorooche. Dubbiye taate danemmo shooche danet haanon Saamu'eel Qocciti dabbimommo giddeemmone. Ebi shafirooch danet Saylem dubbiye inde qeejjechino Doono Amaanu'eel Ayeli macco hallon quye qocoona doyon kuphi dabbiyoona shiijerooch beshe ullittinoon kechemmoch shalligichitone. Qaabbechi na'ochi shaahe quye qocoona shafiro and shiijero mashaamitinoona bi beemmoch tuniyo i daakkona, shaahe quye naboona barbare halle gaanne na'o quyemmoch tuniite itone. Ebi halle gaanne quye qocon dabbim shiijerooch beshiyooch ubbiyoona bi qoode ullittinoon keyo qaawihe getono daakkona. Dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare shuune koore kechi wulleenona dubbiye hille qeejechino Doono Taariku Mashash bo qoodoona. Shaahoon quyooyi beshet gattooche dano akkim ikonomi gaacoon dano qaawihe itone. Dubbiye daqqoona beet halle shaahoon quyooch ebiyaaf koceet shaahe qeeje koceena'o gattoon quye qanna boono qood heenoon kechi beetina'o tunoon biriichi gubbicho kuphiita dabbemmo tunoon malletetone. Dubbiyooch REDD+ getteet taatecho tuniyaan koce ibaariyechino doono Andinnet Alamayi shaahe qeeje koceena'och inde shuuno shaahe daggooch beet kashureena'o quyemmoch tuniyoone itone. Ebiye daakkoona boono beemmon shaahoona degit macce quxina'och gamiye xube malloon halloona gattooche dano akkim gaacoon taatoona boono gaachemmoch tuniyo tunoono ibaariyechino malletetone. Dubbiyooch beet xuggeena'ooche 8 xuggeena'och beet 20,700 hektaarooyi dambe shaaho ebi piroojekte degoona quye beeto tunemmona 8 shaahe qeejoona koceet 800yi dambe na'ina'och ichete itone. Ebi mashaamiyooch Aggit Geecit shaahe qeeje diiddaaro 13 maacheena'on daakka 53 na'ina'on yechito tunemmona na'ina'o uumiyooch boono daammit shaahoon quyoona shiijerooch beshiyooch wullittinoona boono shuunemmoch shalligichitone. Geecit shaahe qeeje koce na'ina'o daggooche doono Tekka Taaddesina doono Girma Kadir immit qoyitoona shaaho shiiche qaabbechina'ona quye bee and shiijerooch beddito tunoon biriiteete. Ebino halloono tuneba ashalleena beena'ona shago akkim hayibeena'oche quyoona shiijerooch beshiyooch maccoona taate ga'och tunoona qaawim degoona dabboon kuphi dabbiyemmina'o tunoon biriiteete. Oomo Gibe guude kitaamitooch Woshi boccoon uumiyooch hakkim shafe phiroona bocce uumiye yamoon beqqimoona Bongi katemoocha qoodeesh quxinaan tookka ihaatiyo giite. Ebi ihaatiyo aachi gaanne gaachoona shiimo eboommono ayere hinne shaddiyoon wushooch kuxiyaane uumiyoon dabbiyo qaamootino gettete. Habtaamu Woldesillaas chidaakko beete. Oomo Gibe aachi woce Dukuri Woshi gattoon kuxxi beshe beeti kitaami teena'och beeti macce kuxina'o aacoona showe shiimoona gaache toommooch Biraayit gette beeti showe maaci piroojekto qoodiyechi kuxina'ona tookki goge booye xooboon geddite. Aacoon dabboona wodde gaare gijeena'on tifo aacoona showe gaache toommooch wodde shaahe iriteena'o danebe yagoon biraabosho gaminoona tiijito tunemmona giddeeti biraaboshe goorooch federaale aachi gaanne qeeje ministeere deeteona bariti ministeere booye mootummi woraafe aacoona inerji beere wulleeno injineer Bayyene Balaachi giddiye gooroocho dane gamine shalligoono tiijiteete. Indittinoona biraabosho koonje kaatto bee tuneeto Oome Gibe aachi showe gattooche ikko tuneeti Dukuri Woshi sheenoona goye uumo turaba wodde gaare gijoon shiijoona gaace immi toommooch wodde hayibo shaggibe womono ebi biraabosho gaminoona tiijite. Halle teena'on wochi tachoona halle irito daniyaachemmoch eboommono kubbi aallittinoona dane beeti iritoon kettiyooch gaba giiti biraaboshootino birete. Woshi aachi wocoona yecheeti kitaami teena'o tune beeta are kitaamitooch beeti halle kubbeena'o goye uumiyooch ageta dafa xalle boon xalle bee boono womo aacoon dabba hajje beeti miimoona shaahe gaare gijoona waa beeti hayibo maggo tunooni giiti biraabosho kaamoono malletete. Are kitaamitooch faabirikoona shaahen indastiri gattoona kechi beeti moyina'o aachi duuboona shaahe mooshoyicho kaatto kechito tunoono biraabosho gaminoona phire bekkiite. Aacoona showe toommooch kuphi shuuno indootinoon gaminoona kexooti ijjito tunemmona aachi woce kitaamitoon dabboona gawaate beeti hayibeena'o toommooch kuphi meqqeqqo qaggiyeemmocho gamine qoyito kexoocheetiite. Goye shuuno shaweech ikonomin diccooch heenecho tunoon Kafi guude goyo kitaamite quyoona ibaare shuune yaabo arichite. Yaabo 2008 maarenatti 6 ageene gawaatoon qoppoona dabbim kaatte toommooch ihaatoon giddite. Guude taate dane mooshooche dane taanoon Biruktaayit Biraan dabbim mommo giddeemine. Kafi guude goye kitaamite quye ibaare shuune yaabe wulleeno doono Garramo Gabir gatti toommon goyo biqelloon hakkitoona showe ikonomin dicooch ooge heenecho tunoon gattitone. Taato koteet kaattoona goyoon andiriyoona indittinoona yaroon gaachoona yee'iyoona andire teknoloji daachecho tunemmoch gommoon gaachoona yee'iyoona yee'ittinoon diciyo qaawihe itone. Wulleeno gatti toommon indittinoona qaawe bobbe uumiyoona baari yee'yoon maagge xugge kooridere uumiyo bune uumiyoona shaaye uumiyoon micha afeena'och yee'yoona shaaye goye gawaateena'o toommoch koonjoche mo tunoon tiijitone. Maagge xuggoona kateme goye shuuno beet daqqoon qoppoona echeetina'on tache shuuno shuuneya beddeetone. Xoobooch 17 koteena'o boonoshichi 2008 maarenati 6 ageene yame toocoon giddiitina'o tunemmona ihaato giite. Ihaatooch guude goye yaabe wulleena'ona ubbe qoppechina'o dubbiyoona kateme qeeje wulleena'ona qoppechina'o daneetete. Saaylem dubbiyo Yaadoti katemooch goofeet gaare gije kemakeme aado gamiye shuunoon deggi beeti tunoon qoyito immit gaachechina'o gettiteete. Daggiyo gamiye kice shafiroon gaawe daqqo shakkiyooch hakkimootino malleteete. Qaab reediyoona televizhiine koco Bongi gattooche dane taanoon Samu'eel Qucciti dabbiyoona giddeemone. Dubbiye gamiye koore kexooch qixe macoona kice daayirektoreet daayirektereeno doono Abaate Maammi katemooch gaare gije kemakeme aade goofiyo ebiyaaf bekke beet sheeraal shuuraaroon echiyooch ooge heenechone itone. Gaare gije giixooche dane beet gamiyo taatoona bi maciyemmoch gaawe malloon hallimmootinoono malletetone. Dubbiye giixoona industir koore kechi wulleeno doono Belay Joobir boqoodoona dubbiyooche beshit gaannoon yechi beeto gaare gije giixooche dane beet gamiyo tunoon biriitone. Yaadota Mashaamina Taareq xuggeena'och gaminoona gaare gije giixo gawaate beeto tunemmona yecheet baajete natooch dubbiyooche 3000yi dambe gatteena'on dagge gabiyooch giddeyo akketo tunoon tiijitone. Woraafe taato immit 24 miliyoone gijje degoona gofe beet yaadoti gaare gijje kemakem aado toocooch shaggi beete itone. Dubbiyooch angit gatte gatiyo 300,000ye damba kechito tunoona ebiyo gamiye iqqon diciyooch ooge hinecho tunon biritone. Gaare gijjon sheeron quyet kaattona dagge gabiyooch giddeyo konjon daniyoona barbare ufaashen awon gijjooch biqoode ullittinon keyo hakkimmo tunono koore kechulleeno malletetone. Ebi daggiyooch hakke beet kexo mashamit kemakem shafiro halleemmooch gaaccimmone getono daakkona. Daggiyoocha qoyiton immit senteriyina shuuno geecit xugge beech doono Saahile Gaadawina doono Taammene Fallaqi ebi dagge gofiyo mashamit kemakem shafiro halleemmooch hakkimmone itete. Macco atte gaache shafiron tachoona biyooche biqellon quyo qaamo tunon woraafe iwe beero arichite. Ageete tiqqoona atton tatoona gaache biyon wushiyon ciinnimoona digene yeche daccoona boo tuniita Bongi katemoocha ihato giite woraafe taate dane mooshooche danitanon Tsiyon Taaddel dabbiyoona giddeemone. Xoobocha danet woraafe iwe beere ulleeno doono Ibrahim Tamaami ageete tiqqe aafona bekkeyane biye wushiye atto jarmoona doyyo ageete tiqqe daqqoona ooge iwe gaabbo tune beewomoona digeni yeche shuuraro koceetinona maccon shaggo qaawihe itone. Aafona bekkeyane attena'o jarmoona doyyo qaawiyane atte gaachoona birehe it beere ulleeno macco bekkebeet biye malletena'o chubba iwe qoppechina'on boyeyaanon atto daamo attena'o jarmena'ona doyyooch inde naboo tunon malletetone. Iwe qoppechona ichet attena'on tatoona gaache qayoona ciiche qayo iqqoye dambo daamo jarmena'och mashamemmone, ichi atte gaache shafiro shappo tunoona andire aafona bekkeyane kashin gixe attena'o ageete daqqoona gidde qayo kephon diicito tunon biritone. Kitaamite xallittinon quyoona showe maaci arena'on eb gattoona dicco maare kaattone iti ulleeno digeni yeche shuurarikko kocoona shuunoona showaashena'o boono iwon quyemmooch konji shuuno qaawihe itone. Ihaati yetime sanado attona dawiye qiice daayirektereno Dokter Abbebe Kabbadena giddeta ihaatiyo kiite. Woraafooch doye xurittinon xephooche shaddooch ichet konjona daacho koberiyo hakketo tunon woraafe doye beero arichite. Qabaab gime Itophiya maccanooch woraafe doye beero 2018 qachi natti gawaate qoppon Bongi katemoocha geddite woraafe taate dane mooshooche danitanon Amaanu'el Kinfi dabbiyoona giddeemone. Baajete qachi natti doye xurittinon gaawuchoona bulle daqqoona doyechina'ochi daachon dichooch gameni shuunena'o toociyon ye hille qeejje kuxoona ibaare kilaastere ibaarechinona beere ulleeno doono Almaawu Zawudi qeche yibbaatoocha boo gettito. Woraafooch doye xurittinon xephooche tiijji gaawuchooch woraafe qeejjechino Dokter Injiner Negaash Waageshina shuunooch hechit modeele shiiche ikkinne daqqe doye kechi shuune inisheetivo gaawe daacho dani beeto tunoniye doono Almaawi daakkona gettito. 60 modeele shiiche ikkinne daqqe doye kexina'ochi uumiyo woraafooch ubbe dubbena'och maccon qoodiyoona shuune beeto tunon gettis doono Almaaw ebichi daggoocheeno 26na'on tooca shuunooch geto tunono gettitone. Eb shafirooch doye xurittinon quyoye daakka doyon boono dichon gettit doono Almaawi ebino 60,000 andire doyechina'o doyooch kobero boono gedono gettitone. Baajete natooch 95,000ye dambe doyechina'o maccona biqellon hakkit doye kechi maanjona gaachecho boono tunon malletet doono Almaaw waammooch ceene hinnoona ubbe woraafe xa'ena'och shuunooch hecho qaawihe itone. 371 miliyoone birroye dambe birron macco waane kiccoona kottet doye kechi daqqe dichoona doye kexooch qaawe miqiicanon ceeche shuuno shuune beeto tunon gettit ulleeno eb shuunon ubbe woraafooche beet xa'ena'och kuphiyo qaawihe itone. Baajete natooch doye qoodiyecho tunoona xurittinona phiire qannayoona kottet shuunena'on neexi aachemmona daachecho tunemmooch doye kuxi yaabechina'ochi maac kuxo tuno qaawihe itone. Doyo neexiyani shijere uumiyone iti doono Almaawu ikkochoona doye uumiye shuune tooco woraafooch bulle kitaamitena'och kottemmo tunemmooch xoobo shuunona shallige kittinona bulle doyo yaabechina'ona halleemmone itone. Xoobocha dega dabbe riporte tooco giddeto tunemmona woraafoocheen bulle kitaamiteti qoodiyech kuxina'o qoodeteete. Oogeet no ade dabbechinot gooroosh no qannet haninotoosh dabbiti noon shaheet hanenon yaababe mihret maam yago geddetechit no ade qannenon tokki gallami gooro.